Hey, uff, baku dapa deng kita Richie, channel Below 2 Minutes. John, dari sekitar 7 miliar populasi manusia di dunia, ada sekitar 5% yang depe profesi sales atau marketing. Nyanda percaya? Namanya perusahaan yang bergerak di bidang retail atau penjualan, pastinya perlu yang depe nama strategi marketing. Nah, dari strategi marketing ini muncullah yang depe nama sales marketing. Salesman atau saleswoman yang depe tugas serta depe kewajiban memasarkan produk atau barang sampe babuju pa konsumen supaya babli itu produk atau barang. Deng yang namanya ada sales, produk atau penjualan, pasti ada yang depe namanya konsumen. Simbiosis mutualisme, John. Sales atau perusahaan perlu ada orang yang bli dorang pe barang. Sementara konsumen perlu barang deng produk for memenuhi dorang pe kebutuhan hari-hari. Kecuali ngana Tarsan yang hidup mandiri di utang. Mo kilas balik sadiki ni, John, marketing atau sales, profesi paling tua yang ada di dunia. Waktu setang tawarkan bua pa Hawa, di situ terjadi proses marketing atau penjualan. Itu ada transaksi jual beli antara setang depe sales dalam bentuk ular deng Hawa sebagai konsumen. Ular buju pa Hawa ambe itu bua, Hawa kase pa Adam. Jatuhlah ke dalam dosa. Di luar depe cap besae yang torang kase pa dia, ular pe strategi babuju pa Hawa bole dapa dua jempol. Dia nyanda jual kebutuhan, yang dia jual faktor emosional. Kalu ngana makang ini bua, Hawa, ngana punya ini dunia. Hawa dapa buju, kong ambe itu bua. Ular 1, Hawa 0. Jadi John, sales marketing nak lepas dari yang depe nama konsumen. Sama deng dorang bilang, konsumen adalah raja. Nah, sebagaimana torang ja baca atau torang dengar tentang raja, nyanda samua raja pe kelakuan sama. Ada yang pambae, nyanda sombong, yang arif deng bijaksana, deng suka menolong. Mar, ada raja yang halek, raja yang lalim deng sombong, makang puji deng beking makang hati. Itu lei depe carita dengan konsumen. Tu waktu dapa konsumen yang lia-lia barang, tanya-tanya sadiki, kalu so oke, langsung ambe. Nyanda ja pikir panjang karna dia so tau produk pe kualitas. So baca-baca, so dengar-dengar, nda perlu mo jelaskan, dia so mangarti. Cuma buju sadiki, langsung dia bli. Proses cepat, sama deng jalan tol, nyanda ada hambatan. By the way, depe tol so jadi blum, eh? Lain waktu dapa konsumen, teliti deng perhitungan. Sama deng panglima di medan perang. Tau depe produk, so baca-baca di internet. Deng so dengar-dengar pa tamang. Mar masih blum yakin, deng masih maju mundur. Sama deng bom-bom kar. Perlu usaha ekstra supaya dia mo babli. Kase kaluar ngana pe jurus. Kalu perlu, Rayuan Pulau Kelapa. Pulau Kelapa yang amat subur, Pulau Melati pujaan bangsa sejak dulu kala. Ada yang konsumen pakar, laong-laong ahli matematika. Samua tentang produk dia so tau sampe di hook. Ngana tasala bacarita, skakmat ngana, John. Kalu dapa yang model bagini, iyo-iyo jo. Oke-oke jo. Entertain bae-bae, pangge makang atau minum kopi. Kalu perlu, pangge berenang di pante. Baku rebe sampe Manado Tua. Konsumen senang, hati pun riang. Barang bawa pulang. Sales aman, perusahaan senang. Lain kali, ngana mo tasoe, dapa konsumen killer. So sama deng ibu tiri, yang depe jaha, laong-laong ibu kota. 何？お前はもう死んでいる。 Samua yang ngana cumu tentang ngana pe produk, dia bilang besae, nyanda bagus, deng gagal produk. Di sini ngana pe skill musti kase kaluar bae-bae. Pemahaman produk musti ngana kuasai, supaya ada bahan kalu baku banta. Cuma yang pasti, akui kalu ada kurang dari ngana pe produk. Mar depe lebe dari ngana pe produk, ngana angka-angka. Baru itu ngana jadi sniper. Kapan waktu yang tepat mo ruju ngana pe produk? Telak, skakmat. Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R E. Lain carita dapa konsumen Hot Hot Pop, dapa lia serius skali. Samua dia so tanya, depe produk pe bagus, deng apa-apa depe kurang. Kong kase harapan, 1000% pasti mo bli. Pokoknya tunggu-tunggu jo, pokoknya sabar-sabar jo. Ngana so prospek bagus, ngana so olah mantap. Depe las nya jadi bli. Depe alasan belum perlu. Konsumen 1, sales 0. Lain hari, ngana dapa langsa busu. Hot Hot Pop beking gaya makin ngepop. So serius mo ambe, so serius mo bli. So batanya sampe akar, so bajanji mo ambe. Laong-laong laki bini, pas mo ika janji suci. Salalu ngana prospek, salalu say hello, pe jawaban beking sejuk. Sama deng ada hirup udara segar di pagi hari. Satu waktu ngana prospek, so nyanda angka telpon, so nyanda balas chat. Ngana so mulai gugup, basuar sampe di kile-kile. Perasaan berkecamuk, pikiran kalang kabut. Kiapa kang? Ada apa kang? Nda jadi bli sto. Sampe akhirnya ngana lia depe story Facebook dengan itu barang deng sales laeng. Rasa-rasa mo bataria, rasa-rasa mo bamara, mar nintau mo mangadu pa sapa. Terpaksa ngana manyanyi. Pada siapa ku mengadu, nasib diriku gara-gara cinta hidup menderita. Tinggallah penyesalan bagi diriku gara-gara cinta hidup menderita. Jadi John, ngana pe pengalaman dapa konsumen bagimana? So bagitu, John, nyanda samua konsumen ambe pa torang. Ada yang batu mulia, ada yang batu kubur. Ada depe porsi, mana torang punya, mana orang laeng punya. Basabar jo, deng tetap bakerja. Tuhan nyanda mo tutup mata. Kalu memang rejeki, so ngana punya.